Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi deh pa FEBC, hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rong wa wai e kei teng yau khap keng i, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yeu e teng yau hom kyo nya khe tang ruma e, upa de oi sngai, tang sngai tok kya, sngai sene, sngai taneng gnoi ha. E nang bơ̆n e teng yau lai tang hom khu jem, mita 22, megahertz an 13.87, khnye an 7 gai to 7 gai le 15 mnet u bok, ka sem an 9 gai to 9 gai le 15 mnet u bok ha. Tang khap keng i le ni, kei no de blom bioi, nang ka bơ̆n blom, kei no nu no nyap, nang ka bơ̆n no te khơi, au i mo nyi ong, nang ple le hom cha bi wa e ton che ong. Lau ngoi pap lon, hom ka sa hom yai ton yu, mu du sak se, pang phan ple da tai an. Ơ wi nyin o, kui to jo po an jao, than me an nyat. Than me an dang, ơ wi nyin o, kui to jo po an jao. Tang ku an dang, me da po khai. Sa me lep dai, kon sim tom yu ke di ma. Kui to jo po, ke ju phan ple an jao. M G S nga, la le de to no gong ja, mem am po khai, pang phan ple un an jao. Ơ wi nyin o, kui to jo po an jao, than me an nyat. Than me an dang, ơ wi nyin o, kui to jo po an jao, tang ku an dang, me da po khai. Jo po kui tang ki ju jo pia lai. Lu si un kun ma ta ya wa wai ke ton chi ton i. Ke i goi ton kưng ton hlong, ton di ton den. E yeu la teng yau kyo tara jo pia, tang khap keng i le ni ton chi ton i ma. De e bơ̆n kham ja cham ja ki ju ming la jo pia ta si. Bơ̆n ta sngai ndi. Pang sing ksik sang klang de kyo tara jo pia. Ken kyo tara nda. Un meh no skiu. Lưng si sam da la, lo un no skiu. E ti ni, sa e pen de ti dang hư, sa e pen de sra hư. E bu meh ma, bu sma ma un no skiu. Mang che gre, e tơ ke, ke yam kiu kia ren tang kheng ju mpon, tang kheng ke jung. Ke yam tơ ke joi tang chong jo pia, pi wa, chong jo pia. Go mu bai jen e chi sui ke, ha pnau de, bai nang lu ta o ne, tang kheng ju mpon, tang kheng ke jung. Da ke nang de ren me, si sing mu bơ ha huk de ke, bơ na de ke. Hoi ta sa le hum, ke ta pum le ma be bu sing khui bu. Te le jư ma, be bu bơ̆n te, ka ka la a to sra. Ini mu, bai bai noh e ti ni, sing goi di ja, sing jang di ja. A meh noh skiu, tang kheng kưng bian e, e yeu e khe nang, ko mu bai jen, pang sing ksik sang klang de kyo tara sngai ndi mu, un meh noh skiu. Tang kheng kiam chau Maku, blak dang 10, blak de 35 to cham 45. Sa e tơ tang kiam tara le ni. I mu kon ta Sebede, i mu Yakôb kai Yohan, ka ji de ju pa chau Yêsu. ji dø tø Jâu Yesu: Ơ Jâu, yai singman tø may u miu. Jâu Yesu ji dø: Si bay singman, si aw nang lu ren de tø bay. Bøn jen ka ji dø: Sa jam de bøn mu tø may Jâu da pung tø ku may Jâu tø men, kiu yai goi nya tø eh may u gra, nya tø ka may u gra, kiu yai goi che u gra. Bøn jen Jâu Yesu ji wi dø tø ka: Pang man bay ma, bay aw nang ma. Bay nang be la jung em klok kin dai pang nang jung aw. Bay nang be la kham lai badi jam pang nang kham lai aw. Bøn jen ka ji dø: Yai nang be, ơ Jâu. Jâu Yesu ji wi dø tø ka: Bay nang katu un jung em klok pang nang jung aw. I mu badi jam pang nang kham lai aw ma. Bay nang katu un kham. Bay bay ma, aw mu ma che i deh a khwang, ja nang bun ak nya tai eh kai nya tai ka aw. Ja nang bun goi ksư kri i nang tang khiang roh an. Mu le Jâu phiah. Jâu Yesu ji wi dø tø kai ba jet. Ko mu kai gi hman tø Jâu Yesu ba jet, i mu tø pe an Jâu ke, ke i hai, ke ji sing ja bok tø Yakub kai Yohan. Bun jen Jâu Yesu ji ho la tara, kyo tara ta ke. Tø ta bai bai yeo na pe ta kun ke, i tø men kheng krø miu, ke kiang la be hum tø i, ke sma da ke ne ke ren hum na, pe i mu, ke di pe ku ren bai jen. Che i sing pen i tø men, tang pe ke di. An lu pen se pang sui i. Che i sing pen tø i dang, tang kheng pe ke di. An nang lu pen se hmai i ha. Symbai symdau la bai jen. Kon tø i ni, an a mu ma deh ja nang sui i. An mu le ja nang pen ta pang sui i. Ja nang deh a sak an ji roh lai, ji roh lai a sak tø i pau pe me. I ni mu. I mu ta pe an Jâu ke a na ma long si Jâu Yesu le de teng ka tai ni. Jâu Yesu le de teng ka tai ni, mu le ja nang kro a sak an, ja nang kham sơ de a sak an, ja e ti teng ka tai ni. Ta pe an Jâu a na ma long Jâu Yesu le de teng ka tai ni. An Jâu le de a mu ma ja nang sui hum i. An Jâu le de mu ja nang le sơ de a sak ja e ti ni ton che. An Jâu roh ke mu ja nang ko jung an Jâu. Ko mu bai jen Jâu Yesu ji da ta ke, pe nang katu un la jung em, em klok au di mu. Bai bai nang li la bai ta Jâu Yesu ma. Ke ma nang katu un bai jen. Sa e tø, jo ta a sak Jâu Yesu. An bun un bu le de. An Jâu bun un le wun da ta. A piat e ti ni kham trang e. Mu le pa, an Jâu meh yam nok ka wa teng e an ji kham pleh wun kene an. Ka be pleh wun plang an Jâu ji kham de kut de teng ka tai ni. Ja e ti ton che. Ko mu bai jen. A mu ma an sing bun kene. A mu ma an sing bun ju. A mu ma an Jâu deh ja nang sui hum i. Ja nang sui hum i. An Jâu roh lai ta pe an Jâu mu la ja nang da da. Petru, mai ji ren che i da em na. I mu Yakub mai ji tang pum na. Yohan mai ji ge hoi na. Jâu Yesu a mu ma ja nang sui hum an Jâu. A mu ma ja nang lum la an Jâu, an Jâu ji roh lai ta pe. An Jâu roh lai ke mu ja nang pleh kham sak se klang kyo tara Jâu phiah. Le klang kyo tara an Jâu. Ko mu bai jen. E i mu pang roh lai Jâu phiah. E lu un meh noh skiu. Kla ke de. Ai ha huk ta jong kiam be. Skiu ku i. E ma tø ke a. E ni nang pen i o e ha. An meh noh skiu ka ba ten je. Pơ ha huk de jong. Bu meh ma noh skiu. Lu du i ngom kem ke. Ju le e bu bun ma te. Sa e ram te ju ke. Ni sam. Ba me, ba me, ba me mai te o. Ka ka e nyam te sra. Ka ka e nyam patak da sra te a bu. Ji da e ti ni, e sama da kene meh noh sing be hum i. Tø ta bai jen tang jo ta a sak Jâu Yesu, bai meh an Jâu pnau de, dong lu un tang noh skiu, an Jâu kam mu po Jâu piam o. An kam pai de Jon ta pe an Jâu ke. E di hai mu po bai ne, bai o ne an Jâu ta ta pe an ke. Lu un noh skiu kna e tau che tau che. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e ton che. Tang kheng jo ta a sak e, sa e meh noh skiu che meh ma kiek. Tơ mang klak re, pen te i dang, i kap bu sing de, ke klai. Leng si go leng ke meh noh skiu, kyo le ma ke yau la. Lu i. Che meh ma sing roh le, ke pen te i dang, i tơ men ke jong. E ji ko la pen de te i dang, u snam e snam, ha. E le pleh kene te i, le ke piau hum i, da kene. Te i bai jen de e. Mo bai da i ta. Te i nyam ya mang, chư he ya. Che meh ye ma, pen pang teng i. Pen pang ki i, ko mu bai jen, tang kheng jo ta a sak e ma, tø ta bai bai an Jâu, kam skiu ke de, ja e, e i mu, i nyem an Jâu, pang roh lai an Jâu, ken e lu un meh noh skiu, ton che, ton i, ko mu bai jen, tang kheng kna e bu da, tang kheng jum pan e bu da, e pen hum te i dang, tang kheng jum pan bu da, e pen la i dang tang kheng, ke jong bu da. E pen la i on hu tang kheng jing kai bu da. E lu un meh noh skiu ton che ton i panta sngai ndi. Pen la ke sik sang klang de. Kyo tara Jâu phiah ta pi wa e ke. Te nyen ma, khui to po khai o. Ke ya te nyau. Kyo tara Jâu phiah ma, de e beng ke ju ming la Jâu phiah. Ta se.